Байгалай уһандал арюун тунгалаг, басаганай миһэрэлдэл урин налгай буряад хэлэмнай. Бэлигтэй уран зохёолшод, бэшэжэ эхилһэн уран зохёолшод буряад хэлэнһээ ород хэлэн дээрэ шүлэгүүдые оршуулһан байна. «Буряад уянга ородоор» гэһэн мүрысөөнэй шагнал эхилбэ. Уласай түбэй номой һанда мэдээжэ буряад уран зохёолшо Даша-Рабдан Батожабайн хүшөөгэй дэргэдэ «Буряад уянга ородоор» гэһэн мүрысөөндэ буряад хэлэнһээ ород хэлэндэ оршуулжа, шалгаржа гараһан уран зохёолшод болон бусадшье бэшэхэ дуратай зонуудай шагнал гардалга үнгэрбэ. Буряад хэлэнһээ ород болгохо, али ород хэлэнһээшье һаань буряад болгохо гээшэ тон ехэ хүшэр, тон баһа нэгэ өөрэ ажал. Оршуулга гээшэ юрын оршуулаад хаяхагүй, тэрэ художественна талыень хаража, тэрэ сравнение, хамаг юумыень хуу барижа, баримталжа оршуулга хэхэдээ, тэрэ хүн өөрын бэлиг талаантай байха ёһотой юм даа. Энэ мүрысөөн хадаа буряад оршуулагшадай холбооной үүсхэлээр үнгэрһэн байна. Юрий болон Юлия Ковачевүүдэй бүлэ энэ хэмжээ ябуулгада дуугаа дуулаа. Тиихэдэ дуушан Вера Шобосоева уран зохёолшо Сергей Доржиевай «Гансал шамдаа» гэһэн шүлэгыень дуун болгожо, мүн лэ гүйсэдхэһэн байна. Буряад, манай шүлэгүүд ямар һайхан гээшэб гэжэ, тиимэ һайхан переводы, литературно-художественный переводы конкурс хэжэ, 17 шүлэгүүдые оршуулжа, подстрочный переводы хэдэрээ, тэрэ буквально слово в слово тэрэ перевод хэжэ, тиигээд саашаа энэ художественный переводы конкурс тиимэ хэбди. У ласковых маминых рук наш бурятский язык. Чистый он, как родник, как ребёнка слеза, и красив, как лесного изюбря глаза, наш бурятский язык. Үнэхөөрөөшье буряад хэлэмнай тон баян гээшэ. Уран зохёол уншахада тэрэ ехэ гүнзэгы удхатай боложо үгэдэг. «Буряад уянга ородоор» гэһэн мүрысөөндэ Григорьева Татьяна мэдээжэ поэт Дондог Улзытуевай «Буряад хэлэн» гэһэн шүлэг оршуулжа, нэгэдэхи һуури эзэлһэн байна. Энэ хэмжээ ябуулга Буряад Уласай 100 жэлдэ зорюулагдаа. Жаргал Лайдапова, Майтар Ямпилов, Буряад ТВ.